Kawsankichichu, paniguna, wawkiguna. Ñuka shutimi an George Espinosa. Kuna punllay rimangaraunchi iluku punllaguna. Hola amigos, mi nombre es George Espinosa. En esta mañana hablaremos sobre los días de la semana. Kawsankichichu, ñañaguna, turiguna, aylluguna, apuguna. Ñuka shutimi kan Osmari Chimbo. Kuna rimangaraunchi iluku punllaguna. Hola amigos, mi nombre es Osmari Chimbo. Hoy día hablaremos sobre los días de la semana. Kallarishun. Comencemos. Imaray kuyllur punlla. Significa en español lunes. Chiki punlla. Martes. Licha punlla. Miércoles. Puri punlla. Jueves. Wituk punlla. Viernes. Sasi punlla. Sábado. Chaska punlla. Y domingo. Chillami ashka, tukuchishkanchi. Katimuychi ñukanchi ñambira, wangurishka wangragunas, Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Bueno amigos, hemos terminado este tema. También nos pueden seguir en nuestras redes sociales que les dejamos aquí abajo como Pishkuri Kuychik. Muchísimas gracias. Killa killa tarisha, yaway saya kura upyani.